Sekali, Tin. Apalagi H-2. So kurang dua hari torang so mo merayakan Natal. So tanggal 23, ko tanggal 23 Desember 2024. Dorang bilang, "Lupa-lupa akang jo." Ko bilang, "Apa tu lupa-lupa akang jo?" Karena kira nak setengah mati. Kalau semua babunyi kemari tu, "Oh, Holy Night." Kacili semua ya, Pak. Dengar akang dang tu lagu, capatu dok belum ada. Apa? Kita ada dengar tu, ada tu di TikTok tu, Pendeta Yandi. Iya, iya, iya. Dia bilang begini, "Ih, sese." So bingo-bingo dok cari capatu baru, baju baru, for persediaan Natal. Padahal pamalas masuk gereja. Iyo, kan? Padahal, ih, deng tau malo. So sibuk, mo pi beli baju, mo beli capatu, persiapan mo Natal, mo tahun baru. Padahal dia pamalas masuk gereja. Malas pi ibadah. Kau tanya, "Oh, so dia itu tu burung taong." Satu tahun satu kali. Setiap minggu kita di gereja selalu tanya begini, "Aduh, kurang sekali. Nak sampe 50 persen tu ja ibadah dang." Iya, iya, iya. Mar awas, kalau Natal, Natal tahun baru, sampe di luar tu kursi. Musti pake tenda le, Tin. Burung-burung tahun, maka dia muncul beterbangan. Kadang-kadang tanggal 31, ya, besok tanggal 1, kalau boleh bawa kursi dari rumah, bawa kursi dari rumah. Iyo, karena ja nak mau cukup, toh? Ya, itu tadi lagi, apa, Pendeta Alfred pe renungan, ada kan? Iya, ada, ada. Dia bilang, "Jangan torang mari menyampaikan berita, berita keselamatan, berita kebahagiaan. Bukan torang mau pigi kong mau bikin sakit hati tu tuan rumah. Cuma mau pi babungkus akang orang pe toples." Iya, serta so pegang. Cong ngana rasa akang ko ini. Rasa ini, ini kukis daong dang. Sadap. Tuang rumah bilang bagitu, kong dia rasa ke sana. Aduh, aduh, rupa sedap no. Iya, tulis tu mo bungkus akang. Aduh, boleh, boleh mo bungkus. Kacili le, ko suka sekali. Jadi, so bukan meninggalkan sukacita, meninggalkan kekecewaan pa tuan rumah. Jadi, makang jo di situ, nda usah bungkus-bungkus. Iya, dia tu tuang rumah kasih peringatan-peringatan ini. Tuang rumah pe kukis cuma sampe tanggal 2 Desember, dia pe kukis sampe bulan Maret. Jadi, apa, lebih baik jadi sama deng anak-anak, toh? Anak-anak kalau pasiar, "Ngoni mo minta, mo apa?" Iya. Minum, makang, sudah jo, ampao jo. Pe kasi dong manyanyi pulang. Donat jo, iya toh? Iya toh? Lebih baik bagitu. Jadi, mo menyambut Natal, pokoknya torang sukacita. Kalaupun torang tahun ini persediaan, dong bilang, "Di tahun ini dapa lia skali," kata tu, apa, tu keuangan orang-orang nang. Depe ekonomi. Depe ekonomi, kasiang, nda seperti lalu, nda apa-apa. Nda apa-apa, toh? Iya, namanya diserang ketuk negara, dong bilang ekonomi kayaknya nyanda terlalu dang memuaskan. Jadi, kalaupun tahun ini nyanda terlalu, nyanda ada persediaan, dong bilang cukup-cukup, ya, cukup-cukupkan lah. Biasa-biasa. Toh, biasa-biasa jo. Pasiar jo. So mulai tanya, "Di mana ada open house, kang? Iya. Di mana ada persediaan?" Kalau namanya orang Kristen, semua bersedia ke Natal. Pasti itu, biar cuma apa adanya, apa adanya. Masa dong di rumahnya nda mau makang? Iya, no? Tetap ada. Kalaupun di tahun nyanda ada, nyanda berlebihan, ya sudahlah. Nda usah, toh? Orang bilang nda usah bapaksa. Nda usah paksakan diri. Yang penting ngana so menikmati Natal. Iya. Apalagi tu yang sudara-sudara baru datang, toh? Datang dari luar daerah, banatal bersama. Nyanda usah kok ngana bilang, "Oh, kukis kok kita so 10 toples." Yang penting ngana ada cake coklat, ya. So bagus.